الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. އާދެ، މިއަދު އަލިއަޅުވާލަން ގަސްތު މިކުރަނީ ސޫރަތުލް ކަހުފުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ އެންމެ ފަހު ހާދިސާ، އަދި ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނާ ބެހޭގޮތުން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ސޫރަތުލް ކަހުފްގަ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަކީ މީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވެރިކަމާ ބާރު ދެއްވާފަ ބޭކަލެއް. ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަވާ ގޮތުގަ، މުޅި ދުނިޔޭގެ ވެރިކަން، ދުނިޔޭގަ، މުޅި ދުނިޔޭގެ ބާރު ވެރިކަން ލިބުނު މަދު ރަސްކަލުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނިވަޑައިގެންވާ ބޭކަލެއް ކަމުގަ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަކީ. ޛުލްޤަރްނައިން ބަލާލާއިރުގަ، ޛުލްޤަރްނައިނަކީ އެއީ ނަމަކަށްވުރެން އެއީ ސިފައެއް. ޛުލްޤަރްނައިން މާނަޔަކީ ދެގަރުނުގެ ވެރިޔާ. މާނަ ދެގަރުނު މި ކިޔަނީ، އަނެއް ދެގަރުނުގެ ވެރިޔާ މިބުނެ. އެހެންނަމަވެސް މި ގަރުނު އަށް މި މާނަ ކުރެވެނީ ކިހިނެއްތޯ މެދުގަ ޢިލްމުވެރިންގެ މެދުގަ ވާހަކަ ދެކެވިފަ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ސީދާ ޞަރީޙަކޮށް އެއީ ކޮން ބޭކަލެއްގެ ނަންފުޅެއް ކަމެއް ސީދާ ޞަރީޙަކޮށް ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފައެއް ނުވޭ. އެހެންނަމަވެސް އެކަލޭގެފާނު މާނަކީ އެ ރަސްގެފާނުގެ ސިފަ މިވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ ޛުލްޤަރްނައިން ކަމުގަ. މާނަކީ ދެ ގަރުނުގެ ވެރިޔާ. ސުވާލަކީ ދެން އެއީ ކޮން ދެ ގަރުނެއްތޯ އެ ނިސްބަތް ކުރެވެނީ؟ މިގޮތުން ޢިލްމުވެރިން ކިބައިން ތަފާތު ބަސްފުޅުތައް އާސްފަވޭ. މިގޮތުން ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާ ގޮތުގަ، ޛުލްޤަރްނައިންއަށް އެފަދައިން ކީފަވަނީ އިސްތަށި، މާނަކީ އިސްތަށިގަނޑު ދެބަޔަކަށް ބައިކުރެވި، ގެތިފަ އެގޮތަށް ހުންނާތީ ކަމުގަ. އަދި މިފަދައިން އަނެއް މާނައެއް ގޮތުގަ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފައި، ހަނގުރާމާގަ ނުވަތަ އާއްމުކޮށް ވިޔަސް އެ އަޅުއްވަވާ ތަހަނަ ނުވަތަ ކޯރި ނުވަތަ ހެލްމެޓުގަ ދެ ދަޅު އިންނާތީ ކަމުގަވެސް ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ. އަދި އަނެއްބައި ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފާ ގޮތުގަ، ޛުލްޤަރްނައިނަށް އެނަން ކީފަވަނީ އިރުމައްޗާ ހުޅަނގު ފަރާތްތައް ދަތުރު ކުރައްވަވާ، އެ ދެ ފަރާތުގެ ބާރުވެރިކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާފާތީ ކަމުގަ. މާނައަކީ، އިރުމަތި ފަރާތުގެ ރަށްތަކާ އަދި މިފަދައިން ހުޅަނގު ފަރާތުގެ ރަށްތައް. އަދި މިފަދައިން ބުނެފާ ގޮތުގަ، އެކަލޭގެފާނުގެ މަންމާފުޅާ ބައްޕާފުޅުގެ އާއިލާއަކީ އެއީ ޝަރަފްވެރި ޤަދަރު ހުރި އާއިލާއެއް ކަމުގަ ވާތީވެސް، އެގޮތަށް މާނައަކީ ދެ ގަރުނު އެގޮތަށް އަދި ނިސްބަތް ކުރެވިފަވަނީ ކަމުގަވެސް ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފައި. އަދި މިފަދައިން އަނެއް މާނައެއްގެ ގޮތުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފައި، މާއްދީ ގޮތުންނާ އަދި މިފަދައިން އީމާންކަމުގެ ގޮތުން ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ރޫޙާނިއްޔަތުގެ ބާރު ގަދަކަމުން ކަމުގަ ވެސް ބަޔާން ކުރެވިފަވޭ. ކޮންމެއަކަސް މީގެ ގިނަ މާނަތަކެއް އެކުލެވުމަކީ އެއީ އެކަށީގެންވާ ކަމެއް. ކީރިތި ޤުރުއާނަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލުމުން އަޅުގަނޑުމެން އެނގިގެންދާ ކަމަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް އިރުމައްޗާ ހުޅަނގު ފަރާތް، މާނައަކީ އިރުމައްޗާ ހުޅަނގުގެ އެ ރަށްތަކަށް ދަތުރު ކުރެއްވުމާ، އެ ހިސާބުތަކަށް އެ ރަސްގެފާނުގެ ވެރިކަން ފެތުރުފަވުމާ، އެ ބާރުވެރިކަން އެ ރަސްގެފާނަށް ދެއްވާފަވާކަން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ވާހަކަ ސޫރަތުލް ކަހުފްގެ 83 ވަނަ އާޔަތުން ފެށިގެން ގޮސް، 99 ވަނަ އާޔަތުގެ ނިޔަލަށް ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަވޭ. މިގޮތުން އެކަލާނގެ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ، وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ. އަދި ކަލޭގެފާނާ އެބައިމީހުން ސުވާލުކޮށް އުޅޭ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނާ ބެހޭގޮތުން، قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا. ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވާށޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު، މާނަ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ތިޔަބައިމީހުންނަށް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނާ ބެހޭގޮތުން ކިޔާދެއްވާހުށީމޭ. ދެން އޭގެ ފަހު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް ދެއްވި ބާރުވެރިކަން. އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ، إِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا. ހަމަކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެ ރަސްގެފާނަށް ބިމުގަ ކަންތައް ފަހިކޮށްދެއްވާ، ބާރުވެރިކޮށްދެއްވީމޭ. އެހެންވެ އެބައިނގޭ އެއީ ވެރިއެއްކަން، ރަސްކަލެއްކަން އެއީ، އަދި ކޮންމެ ކަމަކުން އޭނާއަށް މަގެއް ދެއްކެވީމޭ. އެހެންވީމަ ކޮންމެ ކަމަކުން މަގެއް ދެއްކެވި ކަމަކު. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އަދި ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ބަސްފުޅުތަކުގަ ވެސް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަކީ އެއީ ނަބިއްޔެއް ކަމަކަށް ދަލީލު ކޮށްދޭނެ ދަލީލެއް އާސްފަ ނުވާތީ، ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަކީ އެއީ ހެޔޮލަފާ ރަނގަޅު ވެރިއެއް ކަމުގަ، ނަބީ ބޭކަލެއް ނޫން ކަމުގަ، އެއީ ޞާލިޙު ހެޔޮ ރަނގަޅު ވެރިއެއް ކަމުގަ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ. މިގޮތުން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނުގެ ޙާދިސާތަކުގެ ތެރެއިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ދަތުރު ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅުތަކަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ. މިގޮތުން ތިން ދަތުރެއް، ތިން ދަތުރުފުޅެއްގެ ވާހަކަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ. މިގޮތުން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ބާރުވެރިކަމާ ދަތުރުކުރުމުގެ ވަސީލަތްތަކާ އެކުގަ އެންމެ ފުރަތަމަވެސް ވަޑައިގެންނެވީ އިރު އޮއްސޭ ހިސާބު ފެންނަ އަދި ރަށަކާ ހިސާބަށް ސަރަހައްދަކަށް ވަޑައިގެންނެވި ދަތުރު ކުރައްވަމުން. އެހެމަ މާނައަކީ އެބަ އިނގޭ ދަތުރު ކުރެއްވުމުގެ ވަސީލަތްތައްވެސް އެ ރަސްގެފާނަށް ތަނަވަސް ކޮށްދެއްވާފާކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. އެ ތަކެތީގެ ބޭނުން ހިއްޕަވައިގެން ދަތުރު ކުރެއްވެވި އިރު އޮއްސޭ ހިސާބު ފެންނާނެ އެންމެ ދުރު ހިސާބަކަށް. އެހިނދު އެކަލޭގެފާނަށް މި އާދެވެނީ، މާނައަކީ ރަސްގެފާނަށް މި އާދެވެނީ ކަޅު ކޯރެއްގެ ކައިރިއަށް. މާނައަކީ އެ ކޯރު ނުވަތަ އެ ފެންގަނޑު ނުވަތަ ކަނޑު ކަމުގަ ވީނަމަސް އެ އާދެވުނު ހިސާބެއްގެ ފެންނަ ފެންގަނޑެއް، އެ ފެންގަނޑު ވަނީ ކަޅު ކުލައިގެ. އެހެމަ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ އިރު ގޮސް ޗަކަ ފެންގަނޑެއްގެ ތެރެއަށް ވަންނަ ފަދަ. މާނައަކީ އެކަލޭގެފާނު ބަލާލެއްވީމަ ފެންނަނީ އެފަދައިން. އަޅުގަނޑުމެން ގޮސް އިރު އޮއްސޭ ދިމާލަށް ބަލާލީމަ ފެންނާނީ ކަނޑަށް ގޮސް ވަންނަތަން އިރު. އެފަދައިން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު މި ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ ކަޅު ފެންގަނޑެއްގެ ތެރެއަށް ގޮސް އިރު އޮއްސޭތަން. އެ ހިސާބުގަ އެކަލޭގެ މާނައަކީ ރަސްގެފާނު ހުންނަވަނިކޮށް، އެތަނުން ބަޔަކާ ބައްދަލުވެވަޑައިގެންނެވި. މާނައަކީ ޤައުމެއްގެ ބައެއް، އެތަނުގަ އެ ހިސާބުގަނޑުގަ ދިރިއުޅެމުން ދިޔަ ބައެއް. ބޮޑަށް ލަފާކުރެވޭ ގޮތަކީ، ހާދިސާ ހިނގާފަވާއިރު އެބައިމީހުންނަކީ އީމާންކަމުގެ އަހުލުވެރިން ނޫންކަން. ﷲ އަށް އީމާންވެ، އެކަލާނގެއަށް އަޅުކަންކޮށް އުޅުނު ބައެއް ނޫންކަން. އެހިނދު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް އެންގެވި ކަމުގަ، މާނައަކީ އިލްހާމަކުން ނަމަވެސް، އެކަލޭ މާނަ ރަސްގެފާނަށް އެންގެވި ކަމުގަ، قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެންގެވީމެ، މާނައަކީ އިލްހާމެއްގެ ޒަރީޢާއިން ނުވަތަ އެފަދައިން އެންގެވީމެ ނުވަތަ އެ ވިސްނުންފުޅު އެކަލޭ މާނައަކީ ރަސްގެފާނަށް ދެއްވެވީމެ، އޭ ޛުލްޤަރްނައިނޭ، އެހެންޏާ އެއުރެންނަށް ތިބާ އަދަބު ދެއްވާށޭ. މާނައަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އީމާން ނުވާތީ އެކަމުގެ މައްޗަށް އަދަބު ދެއްވާށޭ. ނުވަތަ އެބައިމީހުންނާ މެދުގަ އޯގާތެރިކޮށް ރަނގަޅަށް ކަންތައް ކުރައްވާށޭ. ދެގޮތުން ކުރެ އެއްގޮތެއްގަ ކަންތައް ކުރައްވާށޭ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ބާރުވެރިކަން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް ވަނީ ދެއްވާފަ. އެހެން ނަމަވެސް، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވެވީ، އެބައިމީހުންނަށް ހެޔޮ ރަނގަޅު ގޮތް ބަޔާން ކޮށްދެއްވުން. އީމާންކަމުގެ މަގަށް ގޮވާލެއްވުމަށް. އެހެން ގޮވާލެއްވުމާ އެކީގަ، އެ ބައެއްގެ ތެރެއިން، އެ އުޅުނު ބައެއްގެ ތެރެއިން، އެ ބައެއްގެ ތެރެއިން އެއްބަޔަކު އީމާންވި، އަނެއްބަޔަކު އީމާން ނުވެ، އެބައިގެ ގޮތުގަ އެބައިމީހުން ދެމިހުރި. އެހިނދު ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެބައިމީހުންނަށް ވިދާޅުވި ކަމުގަ އާސްފަ ވަނީ، އޭގެ ތެރެއިން އަނިޔާވެރިވި މީހުން، މާނައަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އީމާންވުމަށް އިންކާރު ކުރި މީހުންނާ މެދުގަ ތިމަންނަ ކަންތައް ކުރާނެ ގޮތަކީ، މާނަ އެބައިމީހުންނަށް ތިމަންނަ އަދަބު ދޭ ހުށީމެ. ދެން އޭގެ ފަހުގަ އެފަދަ މީހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް ދިއުމަށްފަހުގަ، އެކަލާނގެ އެއަށްވުރެން ބޮޑު ޢުޤޫބާތެއް އެފަދަ މީހަކަށް ދެއްވަވާނެ. ދެން އެއާއެކީގަ ބަޔާން ކުރެއްވެވި، އީމާންވެ ޞާލިޙު ޢަމަލު ކުރާ މީހުން އެފަދަ މީހަކަށް ހެޔޮ ދަރުމަ ހުންނާނެ ކަމުގަ އެ ވާހަކަތައް ބަޔާން ކޮށްދެއްވެވި. އަދި މިފަދައިން އެފަދަ މީހަކަށް ފަސޭހަ ގޮތް އެކަލާނގެ މިންވަރު ކޮށްދެއްވާނެ ކަމުގަ. އެހެމަ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެ ޤައުމުގެ މީހުންނަށް ދީނަށް ގޮވާލައްވާ، އީމާންކަމަށް ގޮވާލައްވާ، ﷲ އަށް އަޅުކަން ކުރުމުގެ މަގަށް ގޮވާލައްވަވާ، އޭގެ ތެރެއިން އީމާންވި މީހުންނަށް އެމީހުންނަށް ހިތްވަރު ދެއްވެވި، އެބައިމީހުންގެ އީމާންކަމުގެ ސަބަބުން ހެޔޮ ޞާލިޙު ޢަމަލު ރަނގަޅު ޢަމަލުތައް ކުރާނެ މާނަ ކޮށްފި މީހަކަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހެޔޮކަން ދެއްވަވާ، އަދި އެމީހާޔަށް ރަނގަޅު ގޮތް ފަސޭހަ ގޮތް މިންވަރު ކޮށްދެއްވަވާނެކަން. އަދި މިފަދައިން އެބައިމީހުން ތިބި އެ މާނަ ބާޠިލް މަގު ދޫކޮށް ނުލާ، އެގޮތުގެ މަތީގަ ސާބިތުވެއްޖެ ބަޔަކަށް އެ ރަސްގެފާނު ބަޔާން ކުރައްވަނީ ތިމަން އަދަބު ދޭ ހުށީމޭ. ހަމަ އަދަބު ދޭނަމޭ، އަދި އެފަދައިން އޭގެ ފަހުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް އެނބުރި ދިޔުމުން އެކަމުގެ މާނަ އެއަށްވުރެން އަދި ބޮޑު ޢުޤޫބާތެއް އެފަދަ މީހަކަށް ދެއްވަވާނެ. ކޮންމެއަކަސް މިކަމަށް ފަހުގަ ދެން އަނެއްކާވެސް އެހެން މަގަކުން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެހެން ހިސާބަކަށް ވަޑައިގަންނަވާނެ. ހަމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ވަޑައިގަތީ އިރު އޮއްސޭ ހިސާބަށް، މާނަ ހުޅަނގު ފަރާތަށް މި ވަޑައިގެންނެވި. ދެން އޭގެ ފަހުގަ އަނެއްކާވެސް އެހެން މަގަކުން ދަތުރު ކުރައްވާ މި ވަޑައިގެންނެވީ އިރު އަރާ ދިމާލަށް، މާނަ އިރުމަތީ ފަރާތަށް. އިރުމަތި ފަރާތުން ގޮސް އެ ރަސްގެފާނަށް ވެވަޑައި، މާނައަކީ ދެވޭނެ އެންމެ ދުރު ހިސާބަކަށް ވަޑައިގެންނެވި. އެތަނުން އެ ހިސާބުން އަނެއްކާ އެ ރަސްގެފާނަށް މި ދިމާވެ ވަޑައިގަންނަވަނީ ބައެއް. މާނައަކީ ގައުމެއްގެ ބަޔަކު އެ ހިސާބު އުޅެމުން ދިޔަ ބަޔަކު މި ފެނިވަޑާގަންނަވަނީ. އެބައިމީހުންނަކީ މި އަޖާއިބު ކުރާކަހަލަ ދިރިއުޅުމެއް އުޅެމުން އަންނަ ބައެއް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ، وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. އެތަނުން އެކަލޭގެފާނަށް ފެނިވަޑާގެންނެވި، ރަސްގެފާނަށް ފެނިވަޑާގެންނެވިއޭ، ގައުމެއްގެ ބައެއްގެ މައްޗަށް އިރު އަރާން އަންނަތަން. މާނަ ހިސާބު އުޅެމުން ދިޔަ ބައެއް އިރު އަރާގެން އާއިރުގަ އެކަލޭގެފާނަށް ފެނިވަޑާގަތޭ. لم نجعل لهم من دونها سترا، ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެބަޔަކަށް އެއްވެސް ކަހަލަ މި ފަރުދާއެއް ހިޔާވަހިކަމެއް ދެއްވާފަ ނުވާ ބައެއް. މާނައަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިރުގެ ހޫނުން ސަލާމަތްވުމަށްޓަކާ އެބައިމީހުން ގޯތި ގެދޮރު އަޅާ އުޅުނު ބައެއް ނޫނޭ. ހާމަ ބިމެއްގަ، ހާމަ ބިމެއްގަ ތިބި ބައެއް، އެހެންމަ އިރުގެ ހޫނުކަން އަރާން އަންނައިރުގަ އެމީހުންގެ މައްޗަށް އިރުގެ ހޫނު މި އަންނަނީ. މި ވާހަކަތައް މި ތާރީޚު ބަޔާން ކުރައްވާފަ، ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަ ގޮތުގަ، މިބައިމީހުން ހިޔާވަހިވާނެ، ހިޔާވަހިކަން، ހިޔާވުމަށްޓަކާ ވަންނާނެ އެއްވެސް ތަނެއް ނެތް. އެހެން މިމީހުން ކަންތައް ކުރާ ގޮތަކީ ހޫނުވާން ފެށީމަ ފެންގަނޑަށް އެރެނީ. އެރިފަ ތިބެފަ އިރު ދިޔާމަ ނުވަތަ މާނައަކީ ފިނިކަން އާމަ ހޫނުކަން ދިޔާމަ ދެން އަނެއްކާވެސް އެބައިމީހުން އެ ފެންގަނޑުން އަރާގެން އެމީހުންގެ ދިރިއުޅުމުގެ ކަންތައްތައް އެމީހުން ކުރަމުން ގެންދަނީ. މިގޮތުގެ މަތީގަ އެބައިމީހުން އުޅެމުން ދިޔަ. މިބައިމީހުންނާ މެދުގަ އެ ރަސްގެފާނު ކަންތައް ކުރެއްވި ގޮތެއް ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފައެއް ނުވޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ އެކަލާނގެ ކަމުގަ އެ ރަސްގެފާނަށް ދެއްވާފާ ބާރުވެރިކަމާ އެކަންކަން މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގެންވާނެ. އެކަން އެ ހިސާބަށް ބަޔާންކޮށްދެއްވާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބައިމީހުންގެ އިތުރު ވާހަކައެއް އިތުރަށް އެބައިމީހުންނާ ދޭތެރޭ ކަންތައް ކުރެއްވި ކޮން ގޮތަކަށް ކަމެއް ބަޔާންކޮށްދެއްވާފައެއް ނުވޭ. ކޮންމެއަކަސް، މިބައިމީހުންނަށް ފަހުގަ އަނެއްކާވެސް އެ ރަސްގެފާނު އެހެން ދަތުރެއް ކުރެއްވި ތިންވަނަ ދަތުރުފުޅެއްގެ ވާހަކަ އެކަލާނގެ ވަނީ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. އެ ރަސްގެފާނު އެހެން ހިސާބަކަށް، ބިމުގެ އެހެން ހިސާބަކަށް ދަތުރު ކުރެއްވެވި. ދަތުރު ކުރައްވަމުން ކުރައްވަމުން ވަޑާގެން ދެ ފަރުބަދައެއްގެ ދެމެދަށް، މާނައަކީ ދެ ފަރުބަދައެއްގެ ދެމެދާ ހިސާބަށް އާދެވެންދެން އަދި ދަތުރު ކުރެއްވެވި. އެ ހިސާބުން، އެ ހިސާބަށް ވަޑާގެންނެވި ތަނުން، އެ ހިސާބުން ވެސް އަނެއްކާ މި ދިމާވެ ވަޑާގަންނަވަނީ ބަޔަކު، އެ ރަސްގެފާނަށް. ބަޔަކު މި ފެނިވަޑާގަންނަވަނީ. އެކަމް އެފަދަ މި، މާނައަކީ އެމީހުންނަކީ ވެސް މި އަޖާއިބެއްކަހަލަ ބައެއް، މާނައަކީ ތަފާތު ބައެއް. ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެ ބަޔާން ކުރައްވާ އެއްވެސް ވާހަކައެއް، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނުގެ އެ ލަޝްކަރު ނުވަތަ އެ ރަސްގެފާނު އެ ބަޔާން ކުރައްވާ އެއްވެސް ކަމެއް އެމީހުންނަކަށް ނޭނގެ. މާނައަކީ ބަހުރުވަ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ނޭނގޭ ބައެއް. އެހެން އިޝާރާތުން ވަރަށް އުނދަގުލުން ނޫނިއްޔާމު އެމީހުންނާ މުއާމަލާތު ނުކުރެވޭ ފަދަ ބައެއް. އެހެން އެމީހުން ދައްކާ ވާހަކައެއް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެނގިވަޑާނުގަންނަވާ، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ދައްކަވާ ވާހަކައެއް އެމީހުންނަކަށް ނޭނގޭ. އެހެން ވަރަށް އުނދަގުލުން އެމީހުންނާ އެބަޔަކާ މުއާމަލާތު ކުރެވޭ ބަޔަކާ މި ބައްދަލު ވަޑާގަތީ. ކޮންމެއަކަސް، އެބައިމީހުންނާ ކުރެވުނު މުއާމަލާތުގެ ތެރެއިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަނީ، އެމީހުން މި ހުށަހަޅަނީ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް އެބައިމީހުންނަށް ކުރިމަތިވެފާވާ އެންމެ ބޮޑު އުނދަގޫ ކަންތައްތަކުގެ ވާހަކަ މި ހުށަހަޅުއްވަނީ. އެންމެ ބޮޑު އުނދަގޫ ކަންތައްތައް، އެންމެ ބޮޑު މުސީބާތް އެމީހުންނަށް ކުރިމަތިވެފާވާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ އެބައިމީހުން ދެންނެވި ކަމުގަ، قالوا يا ذا القرنين، އޭ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނޭ، إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، ހަމަކަށަވަރުން ވެސް ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުން އެމީހުން ބިންމަތި ފަސާދަ ކުރިޔޭ، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ ފަހެ، ތިމަންމެންނަށްޓަކާ ހުރަހެއް ލައްވާ ދެ، މާނަ އެމީހުންނާ ތިމަންމެންނާ ދޭތެރޭގަ ހުރަހެއް ފާރެއް ތިމަންމެންނާ ދޭތެރޭގަ ލައްވާ ދެއްވަވާނދޭ، على أن نجعل بيننا وبينهم سدا، ތިމަންމެން އަތުން އުޖޫރައެއް އެއްޗެއް ނަންގަވާ ގޮތަށް. އެހެން ތިމަންމެން އަތުން އުޖޫރައެއް ނަންގަވާ ގޮތަށް، ކަލޭގެފާނަށް، މާނަ ތި ރަސްގެފާނު ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ބާރުފުޅާ، ތި ކަންކަމުގެ މައްޗަށް، މާނަ ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ޢިލްމާ ބާރުފުޅާ، މާނަ ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ވަސީލަތްތަކާ، މި ހުރިހާ ތަކެއްޗަކާ އެކީގަ އެފަދަ ފާރެއް ބިނާކޮށްދެއްވަވާށޭ، ތިމަންމެން އަތުން އުޖޫރައެއް ނަންގަވާ ގޮތަށް. އެހެން އުޖޫރައެއްގެ މައްޗަށް މަސައްކަތެއް ކުރެވުމަށް. އެހިނދު ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވަނީ، قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. މާނައަކީ ރަސްގެފާނު ވިދާޅުވަނީ އެމީހުންނަށް ތިމަންމެންގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ އެކަމުގަ ތިމަންނަ ދެއްވާފަވާ ބާރު ތިޔަ ޖިޒީއަށްވުރެ މާ ރަނގަޅޭ. މާނަ ތިޔަ ދެއްވާ، މާނައަކީ ތިޔަ ދިނުމަށް ކަނޑައަޅާ އުޖޫރައަކަށްވުރެ މާ ހެޔޮވެގެންވެޔޭ. އެހެމަ އެއާ އެކުގަ ރަސްގެފާނު އެއްބަސްވެ ވަޑައިގެންނެވީ އެފަދަ ފާރެއް ލެވުމަށް. ފަހެ ތިޔަބައިމީހުން ބާރެއް ލައިދީ ތިމަންނަޔާ ވާގިވެރިވެދޭށޭ. އެހެމަ ތިޔަބައިމީހުން ކޮށްދޭންވީ ކަމަކީ އެހީތެރިވާންވީ މިކަމުގަ. އޭރުން ތިޔަބައިމީހުންނާ އެއުރެންނާ ދެމެދުގަ ހުރަހެއް ލައިދޭނެ، މާނައަކީ ފާރެއް، މާނައަކީ ބިނާ ކޮށްދޭނެ. ކޮންމެއަކަސް ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުންނަކީ އެއީ ފަސާދަ ކުރާ ބައެއް، ބިންމަތި ފަސާދަ ކުރާ ބައެއް. ފަހު ޒަމާނުގަ އެބައިމީހުން އަންނާނެ ކަމުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފައި. ﷲ އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ، އިންޝާﷲ މާދަމާ އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ، ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުންގެ ހާދިސާ އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާ ބަޔާން ކޮށްލަދޭނަން. ކޮންމެއަކަސް އެމީހުން އަންނަ ދިމާލު، އެ ދެ ފަރުބަދަ ދެމެދަކުން ލާފަ މި އަންނަނީ. އެހެންވީމާ، އެމީހުން އަންނަ ދިމާލުން ނާދެވޭ ގޮތަށް ހުރަހަށް ބޮޑު ފާރެއް ބިނާކުރެވުމަށް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު މި އަދި ނިންމަވާ އެކަމަށް އާދެ މަސައްކަތް ފެއްޓެވި. އަދި އެފަދައިން އެ ގައުމުގެ މީހުންނަށް އެތީ ބަޔަކަށް އިރުޝާދު ދެއްވެވި ކަންތައްތައް ކުރަންވީ ގޮތް. އެންމެ ފުރަތަމަވެސް އެތަން ރަނގަޅަށް ސާފު ކުރެވުމަށްފަހުގަ، ސާފުކޮށް އެއްވަރުކޮށް ހެއްދެވުމަށްފަހުގަ މި އަންގަވަނީ ދަގަނޑު ގެނެވުމަށް. އެހެމަ އެބަ އިނގޭ އެ ޒަމާނުގަވެސް ދަގަނޑު ހުރިކަން. އެހެމަ ދަގަނޑު ގެނެސް އެ ދަގަނޑުތައް ތަރުތީބުކޮށް އެޅުމަށްފަހުގަ ދެން އޭގެ މައްޗަށް ލޮއެއް ވިރުވާފަ އެޅުމަށް. އެހެމަ އެބައިމީހުން އެކަމުގެ އެހީތެރިވުމަށް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެދިވަޑައިގަތީ. އެހެމަ އެތެރެއަށް މި ދަގަނޑު ލައްވާފަ، ބޭރުން އެ ހުރިހާ ދަގަނޑެއް އެއްކޮށް ގުޅޭ ގޮތަށް ބޮޑު ލޮއެއް ފާރެއް ލެއްވެވި. މާނައަކީ ލޮއެގެ ފަށަލައެއް ލެއްވެވި، ވިރުވާ އަޅުއްވާ. ކޮންމެއަކަސް އެގޮތަށް މި އެޅުއްވީ. ކޮންމެއަކަސް އެ ފާރު ލެވުމާ އެކީގަ ރަނގަޅަށް ވަރުގަދަ، ރަނގަޅަށް އެ ހިކި ރަނގަޅަށް ވަރުގަދަ ވީމަ، އެ ހިސާބުން އެ ފާރު ވެގެން ދިޔައީ ވަރުގަދަ ފާރެއްގެ ގޮތުގަ. ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުންނަށް އެ ފާރު ފޫއަޅުވާލާފަ ނުވަތަ އެ ފާރު މަތިން އާދެވޭ ގޮތެއް ނުވި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިކަން ބަޔާން ކުރައްވާ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. އެހެމަ އެބައިމީހުންނަކަށް ކުޅަދާނައެއް ނުވިޔޭ، އެ ފާރު މަތިން އަންނާކަށްވެސް، އަދި އެފަދައިން އެ ފާރު ފޫއަޅުވާލުމަކަށްވެސް. އެމާނައަކީ ހިސާބުން އެބައިމީހުން އައުން ހުއްޓިގެން ދިޔައީ. އަދި އެފަދައިން އެބައިމީހުންނާ އަދި އޭގެ ފަހުން އައި ހުރިހާ އެންމެން އެ ނުބައިވެގެންވާ ފަސާދަ ކުރާ ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުންގެ ކިބައިން އަނެއް ރައްކާތެރިކަން އެ ހުރިހާ އެންމެންނަށް ލިބިގެން ގޮސްފަވަނީ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ބިނާ ކުރެއްވެވި ފާރުގެ ސަބަބުން. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިކަން ބަޔާން ކުރައްވަވާ، ކޮންމެއަކަސް މިކަމުގެ އެންމެހާ ޝުކުރެއް، އަނެއްހެން ބުނާނަމަ އެކަމުގެ އެންމެހާ މޮޅެއް މި ރައްދުވާ ފަރާތަކީ ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު. އެހެން ނަމަވެސް، ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ހިތް ތިރިކުރައްވާ، އެ ރަސްގެފާނަށް ދެއްވާފައިވާ ޢިލްމުވެރިކަމާ، ޙިލްމުވެރިކަމާ، ބާރުވެރިކަމާ، ވަސީލަތްތަކާ، މި ހުރިހާ ގޮތަކަށް ބަލާލާއިރުވެސް އެކަމުގެ އެންމެހާ ޙައްޤުކަން ބޮޑުވެގެންވާ ފަރާތަކީ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަން ގަބޫލުކޮށް، އެ ކަލާނގެއަށް އެކަމުގެ އެންމެހާ ކަމެއް ރައްދުކުރި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފަނީ، قال هذا رحمة من ربي. ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ހިތް ތިރިކުރައްވަވާ، ތަވާޟުޢުވެރިވަޑައިގެން ވިދާޅުވިއޭ، މީ ތިމަން ކަލޭގެފާނު، މާނައަކީ ތިމަންނަގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޙަޟްރަތުންވާ ރަޙްމަތެކޭ. فإذا جاء وعد ربي جعله دكا. ތިމަންނަގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ވަޢުދުފުޅު އަންނަ ހިނދުގަ މި ފާރު ހަލާކުވެގެން ދާނީ. އެހެން ރަސްގެފާނު ޤަބޫލު ކުރައްވަވާ، ދުނިޔެ މި އަންނަ އެއްޗަކީ ނެތި ފަނާވެދާނެ އެއްޗެއް. ކިތަންމެ ވަރުގަދަ މި ފާރު ހެދިކަމުގަ ވީނަމަ މި ފާރަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިރާދަ ކުރެއްވި ދުވަހަކުން ފަނާވެ ނެތި ހަލާކުވެދާނެ އެއްޗެއް. އެކަމަށް ވިސްނާލަބަ، މިއާ ޚިލާފަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ކުރިން ބަޔާން ކުރެއްވި ޙާދިސާ. ދެ ބަގީޗާގަ އަހުލުވެރިންގެ، މާނައަކީ ދެ ބަގީޗާ އެމީހަކަށް ދެއްވެވި މީހެއްގެ ޙާދިސާގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، އެ ދެ ބަގީޗާ ލިބިގެންވި މީހާ، އޭނާ މި ގަބޫލު ކުރަނީ އޭނާގެ ދެ ބަގީޗާއަކީ ދާއިމަށް ހުންނާނެ ދެ ބަގީޗާ ކަމުގަ. އެ ދެ ބަގީޗާ ހަލާކުވެ ފަނާވެ ނުދާނެ ކަމުގަ. އެހެންނަމަވެސް އެއަށްވުރެ މާ ބޮޑު ބާރުވެރިކަމަކާ ވެރިކަމެއް ދެއްވާފަވާ ބޭފުޅެއް މީ ޛުލްޤަރްނައިނަކީ. އެކަމަކު ޛުލްޤަރްނައިނަކީ އީމާން ޞާލިޙު ރަނގަޅު ރަސްކަލެއް. އެހެން މި ޤަބޫލު ކުރައްވަވަނީ އެ ފާރަށްވެސް، އެ ފާރު އެ ކިތަންމެ ވަރުގަދަކޮށް ހެދިފަވާ ފާރެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެކަމަށް ކަނޑައެޅިފާ ވަގުތެއް ވާނެ އެ ފާރަށް. މާނަ އެ ވަގުތު އައުމާ އެކީގަ، އެ މައުޢިދު ނުވަތަ އެ ވަޢުދު ކުރައްވާފާ ވަގުތު، މާނަ އައުމާ އެކީގަ އެ ފާރު އެއްކޮށް ހަލާކުވެ ނެތިގެން ދާނެ. وكان وعد ربي حقا، ހަމަ ކަށަވަރުން ވެސް ތިމަންނަގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެގެ، މާނައަކީ މާނަ ތިމަންނަގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ވަޢުދަކީ އެއީ ޙައްޤު ވަޢުދެކޭ. މާނައަކީ އެންމެ ލަސްވެގެން ވެސް ހަމަގައިމުވެސް ޤިޔާމަތް ޤާއިމުވާ އިރުގަ ފާރު އެއްކޮށް ހަލާކުވެ ނެތިގެން ދާނެ. އާދެ، މިކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން ކޮންމެއަކަސް އެގޮތަށް ފާރެއް ބިނާ ކުރުމާ އެކީގަ ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުންގެ ނުބައިކަމުން އޭގެ ފަހުގަ އެންމެހާ މީސްތަކުން ސަލާމަތްވެ ރައްކާތެރިވެފަނީ. އެމީހުންނަކީ އެއީ ފަސާދަ ކުރާ ވަރަށް ނުބައި ބައެއްގެ ގޮތުގަ އާސްފާ ބައެއް. އިރާދަ ކުރެއްވި މާދަމާ އެބައިމީހުންގެ ވާހަކަތައް ބަޔާން ކޮށްލަދޭނެ. ކޮންމެއަކަސް ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުންގެ ވާހަކަޔާ ބެހޭ ގޮތުން މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ކިބައިން އާސްފަވާ ކަމަށް އާސްފަވާ ރިވާޔަތެއްގަ އާސްފަވޭ، އެބައިމީހުން ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުން އެ ފާރު ހަލާކުކޮށްލުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާކަން. މިގޮތުން ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙަދީޘްގަ، މި ޙަދީޘްގަ އާސްފަވަނީ، ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުން ކޮންމެ ދުވަހެއްގަ އެބައިމީހުން މަސައްކަތް ކުރޭ އެ ފާރު ފޫއަޅުވާލުމަށް. އެބައިމީހުން މަސައްކަތް ކުރެޔޭ. އެބައިމީހުންނަށް މި މަސައްކަތް މި ކުރެވެނީ ރޭގަނޑު ގަޑީގަ. އެއީ ދުވާލުވުމުން އިރު އެރީމަ، ހޫނު ގަދަވީމަ، އެމީހުންނަކަށް އެ ފާރަކާ ކައިރިއެއް ނުވެވޭ. އެހެމަ އެބައިމީހުން ރޭގަނޑު މަސައްކަތް މި ކުރަނީ. ފިނިވާ ހިސާބުން ފެށިގެން ގޮސް، ފަތިސްވެ އިރު އަރާ އިރު ހޫނުކަން އަންނަންދެން. އެހެމަ އެމީހުން ކޮންމެ ދުވަހަކު މަސައްކަތް ކުރޭ އެގޮތަށް. ކޮންމެ ދުވަހަކު މަސައްކަތް ކުރުމަށްފަހު އެބައިމީހުން ބުނެޔޭ، ދެން ބާކީ އޮތްބައި ކުރިޔަށް ގެންދާނީ އަނެއްކާވެސް އަނެއް ދުވަހުންނޭ. މާނައަކީ އިރުއޮއްސުނީމަ އަނެއްކާވެސް. އެހެން އިރުއޮއްސުނީމަ އަނެއްކާ ކުރިޔަށް ގެންދާނީ. މިހެންވީމަ އެމީހުން އަނެއްކާވެސް އެ ދުވަހު މަސައްކަތް ނިންމާފަ އެމީހުން ދަނީ. ދިއުމަށްފަހުގަ އެމީހުން އެނބުރި އަންނައިރުގަ އަނެއްކާވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ފާރު އަނެއްކާވެސް އެ ހުރި ގޮތަށް ނުވަތަ އެއަށްވުރެ ވަރުގަދަ ކުރައްވަވައި. އެ ފާރު ވަރުގަދަ ކުރައްވައި، މިގޮތުގެ މަތީގަ އެ ފާރު ހަލާކު ކުރެވޭނެ ދުވަހާ ހިސާބާ ޖެހެންދެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ލައްވާ ކަމުގަ. ކޮންމެއަކަސް މިގޮތަށް ރިވާޔަތް އާސްފަވޭ. އެހެންވެސް މި ރިވާޔަތާ މެދުގަ ޢިލްމުވެރިން ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާފައި މި ޙަދީޘަކީ މީ ޞައްޙަ ޙަދީޘެއްކަމަށް ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާއިރު އަނެއްބައި ޢިލްމުވެރިން އެއީ ޞައްޙަ ނޫން ޙަދީޘެއްކަމުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެހެންވީމަ ޞައްޙަ ޙަދީޘެއްގަ ބަޔާންވެ އާސްފަވޭ ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަވޭ ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުން އެ ފާރު ހަލާކުކޮށްލުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރާކަން. އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ މާދަމާ އެ ވާހަކަތައް ބަޔާންވެ ދާ. ކޮންމެއަކަސް މިގޮތަށް މިކަންތައް ވުމަށްފަހު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ އެ ފާރު އަދި ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު އެ ބަޔާން ކުރެއްވި ފަދައިން އެ ފާރު ހަލާކުވެގެން ދާނެ ދުވަހެއް އަންނާނެކަން އެކަލާނގެ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ، وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. އެހެމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަނޑައަޅުއްވާ ވަގުތު އައިސް ޖެހުމާ އެކީގަ އެ ދުވަހަކު، އެ ފާރު ހަލާކު ކުރެވޭ ދުވަހަކުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންގެ އެއްބަޔަކު އަނެއް ބައެއްގެ މައްޗަށް އުތުރި އަރާ ގޮތަށް ދޫކޮށްލައްވާ ހުށީމޭ. އެހެމަ ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖު މީހުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ދޫކޮށްލައްވާ ހުށީމޭ ބިމުގަ އެމީހުން ފަސާދަ ކުރުމަށްޓަކާ. އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާމު އެ ވާހަކަތައް މާދަމާ ބަޔާންވެ އަންނަ. އެއާ އެކީގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަނީ، އެއާ އެކީގަ ތާޅަފިލި ފުމެލެވޭނެ. އެހެންވީމަ އެބަ އިނގޭ ޤިޔާމަތާ ކައިރި ވަގުތެއްގަކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބައިމީހުން ބިންމައްޗަށް ދޫކުރައްވަވާނީ. އެ ދުވަހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަނެއްކާ މީސްތަކުން ޖަމާ ކުރައްވާނެ ވާހަކަ އެކަލާނގެ ވަނީ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ. މި ޙާދިސާއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިގެންދާ ޢިބްރަތްތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ ފުރަތަމަ އެއްކަމަކީ އެއީ، ވެރިކަމާ އާރާ ބާރަކީ އާއްމު ގޮތެއްގަ މީސްތަކުން އެބައިމީހުންގެ އަސްލު ދަރަޖަ އޮޅި، އެމީހުންގެ އަސްލު ފެންވަރު އޮޅި، އޭގެ ސަބަބުން މަގުފުރެދުމާ، އަނިޔާވެރިކަމާ، ފަސާދަޔަށް މަގުފަހި ކުރުވާ ކަމެއްކަން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އެފަދަ ބައެއް ރަސްރަސްކަލުންގެ ވާހަކަތައް ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފައި. ނަމްރޫދު ރަސްގެފާނާ، ފިރްޢައުނާ، އަދި އެނޫންވެސް އެކިއެކި މަގުގެއްލިގެން ދިޔަ، މަގުފުރެދިގެން ދިޔަ އަނިޔާވެރި ރަސްރަސްކަލުންގެ ވާހަކަތައް ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވަވާ ވަރަށް ބޮޑު ނިޢުމަތެއްކަން، ވެރިކަމާ ބާރަކީ އެކަލާނގެ ދެއްވަވާ އެއްޗެއްކަން، އެކަލާނގެ އެދުވޮޑިގެންނެވި ހިނދެއްގަ، އެކަލާނގެ އެދުވޮޑިގެންނެވި ފަރާތަކަށް އެ ވެރިކަމާ ބާރު އެކަލާނގެ ދެއްވަވާ. އަދި މިފަދައިން އެކަލާނގެ އެދުވޮޑިގެންނެވި ހިނދެއްގަ އެކަލާނގެ އެ ބައެއްގެ ކިބައިން ބާރުވެރިކަމާ ވެރިކަން އެކަލާނގެ އަދި ނިގުޅައިގަންނަވާ. ދެވަނަ ފައިދާއަކީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެންދާ ކަމަކީ މީ، ކޮންމެ މީހަކަށް ވެސް އެމީހަކަށް ލިބިފައިވާ ވެރިކަމާ، ވެރިކަން ވިޔަސް، އަދި ކޮންމެ ގޮތަކުން ލިބިފައިވާ އާރެއް ބާރެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެ ކަން ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭނީ، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވަވާ ނިޢުމަތެއް ކަމުގަ ވާއިރުގަ، އެ ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަގަށް ގޮވާލެވުން ކަމުގަ. ﷲގެ މަގަށް ގޮވާލާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަގަށް މީސްތަކުންނަށް ނަޞޭޙަތްދީ، މީސްތަކުންގެ ތެރެއިން އަނިޔާވެރިކަމާ ފަސާދަތައް ދުރުކޮށްލުމަށްކަން، އަދި މީސްތަކުންނަށް މަސްލަޙަތު ހުރި ހެޔޮ ރަނގަޅު ކަންކަން ކޮށްދިނުމާ މިފަދަ ކަމެއްކަން އެބަ ދޭހަކޮށްދޭ. އެހެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެއްވެސް ކަހަލަ ކަމެއް، އެއީ މީހަކަށް ދެއްވާފާ ޢިލްމެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، މީހަކަށް ދެއްވާފާ ހުނަރެއް ޤާބިލުކަމެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަދި މިފަދައިން މީހަކަށް ދެއްވާފާ ވެރިކަމާ އާރާ ބާރެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، މި ކޮންމެ ކަމެއް ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙައްޤުތައް ޙިމާޔަތްކޮށް، އަދި އެއާއެކީގަ މީސްތަކުންގެ ޙައްޤުތައްވެސް ޙިމާޔަތްކުރުމާ، މީސްތަކުންނަށް ހެޔޮ މަންފާ ފޯރުކޮށްދިނުމަށްކަން. އެހެން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު، އެ ރަސްގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ޢިލްމާ، ޙިލްމާ، ބާރުވެރިކަމާ، ވަސީލަތްތަކުގެ ގޮތުން އެ ފޯރުންތެރިކަމާ މި ހުރިހާ އެ ނިޢުމަތެއްގެ ބޭނުން ކުރައްވާފަވަނީ މީސްތަކުންނަށް ހެޔޮ ރަނގަޅު މަސްލަޙަތު ހޯދައިދެއްވުމަށްކަން ދޭހަކޮށްދޭ. ތިންވަނަ ނުކުތާއަކީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެންދާ ކަމަކީ މީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ކިތަންމެ، މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ކަމަކީ، މިސާލަކަށް ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަރަށް ބޮޑު ބާރުވެރިކަމެއް ދެއްވެވި، ވެރިކަމެއް ދެއްވެވި. އެހެން ނަމަވެސް މީގެ އިތުރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވާ ކިތަންމެ ކުޑަ ބާރެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވަވާ ބާރެއް. އަޅުގަނޑުމެން އަތް އުފުލާލުން ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވަވާ ބާރުވެރިކަމެއް. އެހެންވީމާ މިކަން އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަނދުމަ ކުރުމުގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އުނގަންނަވައި ދެއްވާފައިވޭ ވަރަށް މަތިވެރި ޛިކުރެއް، لا حول ولا قوة إلا بالله، މި ޛިކުރު. އެ އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ހަނދުމަ ކުރުން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެހާ، އަހަރުމެންނަށް އެންމެހާ ބާރުވެރިކަމެއް ދެއްވާ ފަރާތަކީ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. އެކަލާނގެ ބާރުފުޅު، އެކަލާނގެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބާރު ދެއްވާފަ ނުވާ ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ތާކަށް ހިނގާފައެއް ނުއެއްދެވޭނެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާހަކައެއް ނުދެއްކެވޭނެ، އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ މި ޛިކުރު، لا حول ولا قوة إلا بالله. މާނަ އެއްވެސް ކަމެއް އެއްގޮތުން އަނެއްގޮތަށް ބަދަލުވުމެއް، އެއްވެސް ކަހަލަ ބާރުވެރިކަމެއް ﷲ ޙަޟްރަތުން ފިޔަވާ ނޫނީ ނުވެޔޭ. އެހެން މި ޛިކުރު ގިނަ ގިނައިން ކިޔުމަކީ މި މާތް ކަމެއް، މަތިވެރި ކަމެއް. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ބަޔާން ކުރައްވާފަނީ، لا حول ولا قوة إلا بالله، މި ޛިކުރަކީ މީ ސުވަރުގޭ ކަންޒުތަކުގެ ތެރެއިން ވާ ކަންޒެއް ކަމުގަ. ސުވަރުގޭ ކަންޒުތަކުގެ ތެރެއިން، މާނައަކީ ސުވަރުގޭގަ ވާ ވަރަށް ބޮޑު ނިޢުމަތްތަކެއް ފޮރުވިގެންވާ ތަނެއް މީހާއަށް ލިބޭނެ ކަމެއް އެއީ، لا حول ولا قوة إلا بالله، މި ޛިކުރު ގިނަ ގިނައިން ކިޔުމަކީ. އެހެން މި ޛިކުރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޭހަކޮށްދޭ ކަމަކީ އެއީ އެންމެހާ ބާރުވެރިކަމެއް، އެންމެހާ އާރެއް ބާރެއް ވަނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން ކަން. އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން އިޢުތިރާފްވުން، އަޅުގަނޑުމެން އެއްބަސްވާ އެއްބަސްވުން މި ޛިކުރުގަ މި ހިމެނެނީ. އަނެއް ފައިދާއަކީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޙާދިސާއިން ލިބިދޭ އަނެއް މުހިއްމު ފައިދާއަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔޭގަ ހަދާ ކިތަންމެ ވަރުގަދަ ބިނާއެއްވެސް އެއީ ފަނާވެ ނެތި ހަލާކުވެދާނެ އެއްޗެއް. އެކަން އަޅުގަނޑުމެން ޤަބޫލުކުރުން. އަޅުގަނޑުމެން ހަދާ ކިތަންމެ ވަރުގަދަ ގެއެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ކިތަންމެ ވަރުގަދަ މަގެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެން ބިނާކުރާ ކިތަންމެ ވަރުގަދަ ފާލަމެއްކަމުގަ ވީނަމަވެސް، މިއިން ކޮންމެ އެއްޗަކީ ފަނާވެ ނެތި ދާނެ އެއްޗެއް. އެހެން ޛުލްޤަރްނައިން ރަސްގެފާނު ޙަޤީޤަތުގަ އެފަދަ ވަރުގަދަ ފާރެއް ބިނާކުރެއްވެވި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ފާރު ވަނީ ރައްކާކުރައްވާ، ރައްކާތެރިކޮށްދެއްވާފަ. އެހެންނަމަވެސް އެ ފާރަކީ އެއީ ހަލާކުވެ ނެތި ދާނެ އެއްޗެއްކަން މި ވަނީ ބަޔާން ކުރެވިފަ. އެހެން ކޮންމެ އެއްޗަކީ އެއީ ފަނާވެ ނެތި ދާނެ އެއްޗެއް، މި ދުނިޔޭގަވާ ކޮންމެ އެއްޗަކީ ވެސް. އެކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ހާދިސާއިން ދޭހަކޮށްދޭ، އަޅުގަނޑުމެން ކިތަންމެ ވަރުގަދައަށް ބިނާކުރާ ތަނެއް ކަމުގަ، ކިތަންމެ ވަރުގަދަ އެއްޗެއް ހެދި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް އެ އެއްޗަކީ އެއީ ނެތި ހަލާކުވެދާނެ އެއްޗެއް. ހަމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ވެސް މި ދުނިޔެއަށް އަލްވަދާޢު ކިޔާގެން ދާން ޖެހޭނެ ބައެއްކަން. އެންމެ ފަހު ފައިދާއެއް ގޮތުގަ ޛިކުރު ކޮށްލާނީ، ހަނދާން ކޮށްލަދޭނީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ތެދުކަން. ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ތެދުކަން. އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ހާދިސާގަ މި ވަނީ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ ވަނީ މީ ފަހުން ހިނގާނެ ކަމެއްގެ ވާހަކަ. އެއީ އެ ފާރު ހަލާކުވެގެން ޔައުޖޫޖު މައުޖޫޖުގެ މީހުން މި ބިންމަތި ފަސާދަ ކުރާނެ ވާހަކަ. އެހެންމަ މިއަދު އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޯމައްޗަށް ނުފެނުނު ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެ ދުވަހެއް އަންނަ ދުވަހެއްގަ ދުނިޔޭގެ ތިބޭ ބަޔަކަށް ފެނިގެންދާނެ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ މިވާ ވާހަކައަކީ މީ ތެދު ޙަޤީޤަތްކަން. އަޅުގަނޑުމެން އިންސާނުންގެ ތެރޭ އެ ދުވަހެއްގަ ދުނިޔޭގެ ތިބޭ ބަޔަކަށް ފެންނާނެ އެއީ ތެދެއްކަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ނުފެނިދާނެ. އަޅުގަނޑުމެން ތެރެއިން ބައެއް މީހުން ޤަބޫލު ނުކޮށްފާނެ، ކޮބާހޭ މިއަދު އެމީހުން ނުވެ ފެނިއްޔޭ؟ އެހެން އަހަރުމެން ޤަބޫލު ނުކުރާނަމޭ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޮލަށް ފެންނަ ވަރަށްވުރެ މާ ތެދުވެރި ފަރާތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ ވަނީ، އެބައިމީހުން ދުނިޔޭގަ ވާކަމާ، އެބައިމީހުންނަކީ ފަސާދަ ކުރާ ބައެއްކަމާ، އަދި މިފަދައިން އެބައިމީހުން ބިންމަތީގެ ތެރޭގަ އެބައިމީހުން ފެތުރިގެން އަންނާނެ ދުވަހެއް އަންނާނެކަން. އެހެންމަ އެ ތަން ފެންނަ ބަޔަކަށް އެނގޭނެ ކީރިތި ޤުރުއާނަކީ މީ ތެދު ޙަޤީޤަތްކަން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ވަނީ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފަ. މިނޫން ވެސް އެތައް ފައިދާތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ހާދިސާތަކުން ލިބިގެން އެބަދޭ. ދުޢާއަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮ ވިސްނުން ދެއްވެވުން، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ހެޔޮ ބަސް އަހާ، ހެޔޮ ބަސް ޤަބޫލުކޮށް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިވޭ ހެޔޮ ބަސްތަކަށް ޢަމަލު ކުރާ ބައެއް ކަމުގަ ލެއްވެވުން. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.